Ka post u hui in a lho mang, he jo go ju a cho. Ki koi tuk bang jing na. Post tu. Koi to ham tuni a post tu a. As. Tal de i. Vangphal umbu chu la koima sukha lu na. Koima tu lu pian hai. Mi to lu pian hinte na. As. A cha la yong vong kita hi la. Hum, kitun na chu hinte na. Has, ka ten te yung vo. Kyo for ka hi de hui ha. Has, ki mei be se inge ka pu. Vangphal bon um in Pathen lungset in koima a kisukha um be pon post tu a chu. Se wa le. Jo a, a set pen a cho hile, a sunga num ham. Post nga. Lama um le kilom chong tong post kom to. Nai bol le so. Neo khan se tong set pe chu ita bung ham ita as ong khia la la cha ka da za ma mo le. I chan ge ya. Take this training na bol da chu na. Na training bol pa chom di na se tong cho yong. Ganji kik ta kai tu e. Kong in jep ka le pa na lai ko. Sa ba ho masanga ko ga dina. Lang chi lang ong ge pa na lang ai kong kai. As. Ak di. Vangphal me o. Vangphal mo mo ge da ma sukha lu ski bun chun. Khat khat pe na chu na. Sunga mi la le. Phai do go chu. Pon ho ang khuna. No ya ga ko ka ti lo ki le do. Ma hen, Pathen het lo va, Pathen lungset da. Tuni mi chom hi le. Hui le go, hui le go in. Ahin khu. Hui le go kitho ya chu. Post tu khu. A tu vung hui banga den ham kiti a ka si ti chun. Video ka pa ka ti na pa nung kin ka. Video na bol man ham? Ball chu nung kin chu.